Memberikan penghormatan yang panjang-panjang karena beta pung waktu 3 menit. Beta cukup memberikan penghormatan yang paling mulia Bapa Raja Negeri Werinama beserta seluruh warga masyarakat Negeri Werinama, bapa mantu, mama mantu, tete mantu, semua yang ada di sini. Beta pung nama Abdullah Wajo. Beta kaweng deng orang Werinama, dia pung nama Faradila Moni. Almarhum Bapa Dahlan Moni pung ana. Beta hadir di sini hanya ingin menyampaikan pesan kepada Bapa Ibu orang Werinama samua. Peta kemenangan tadi samua orang su cerita. Tapi yang tadi dong bilang menang di sini, menang di sini, menang di sini. Beta paling tidak yakin kemenangan di Werinama. Kanapa beta mo bilang bagitu? Kamong orang Werinama ini harus sadar. Beta perlu ingatkan, ada orang yang datang tipu-tipu kamong. Ada orang yang datang fitnah sana sini. Ina Ama hanya pung musuh satu saat ini, yaitu adalah fitnah. Beta bilang par kamong samua, kalo kamong seng mau Ibu Ani deng Bapa Dula ini menang di Werinama, kamong hibahkan antua sudah hidup di Bula sana. Katong ini di Bula, selama Abdullah Vanath jadi bupati 10 taon, Abdullah Vanath dukung Siti Umuria. Abis itu Nina Rama maju, seng pernah kalah di Bula. Di Kecamatan Bula itu seng pernah kalah. Tapi kamong tau ka seng? Kamareng, pemilihan 2020 itu Nina Rama maju. Nina Rama kalah di Werinama. Menang di Bula dengan total suara 3.700. Berjuang seng pake uang, berjuang pake KTP seng ada saksi. Katong orang Faham ini, beta ini ketua tim Balifar. Beta berjuang mati-matian, beta pung bini dapa pecat gara-gara dukung Fahri Husni Alkatiri deng Arobi Kelian saat itu. Tapi itu konsekuensi perjuangan. Beta memilih untuk tidak mendukung Ibu Ani karena beta pung hitung-hitung sendiri. KTP seng mungkin mengalahkan tujuh partai politik di Faham, 10 anggota DPR di Adil, bupati aktif dan wakil bupati aktif. Itu beta pung hitung-hitungan. Tapi realitanya berbeda. Kalo hari itu Nina Rama dikasih mesin sedikit saja, Nina Rama saat itu hanya selisih, kan total suara semua itu 15.000, 19.000, tapi perolehan di KPU 15.000. Di Bula itu, Nina Rama 3.700, pemenang di Bula, pemenang di Bula Barat. Kalah di Werinama, kalah di Siwalalat, orang Werinama e. Kamong tau ka seng? Ini bukan soal sapa yang jadi bupati deng sapa yang seng jadi bupati. Seng ada lagi kesempatan berikut. Ini kesempatan terakhir. Stop deng ego-ego itu. Dulu mo pi Werinama capat-capat sa 2 jam. Capat-capat saja. Kalo ada musim duriang, musim duriang itu 1 taon bisa dua kali. Tapi ada orang yang musim politik, 5 taon baru datang satu kali. Kamong tau ka seng? Bapa Ibu dong seng perlu mara-mara. Beta ini pernah berjuang par orang laeng. Tapi kali ini katong su seng bisa lai kasi kesempatan par orang laeng. Orang Werinama, orang di Teor tadi su bicara kemenangan. Orang di Bula klaim kemenangan Ina Ama. Orang di Bula Barat klaim kemenangan Ina Ama. Kalu di Werinama kala, kamong seng angka muka lai, sodara-sodara e. Bapa mantu, mama mantu dong samua tau ka seng? Jangan tahan ego. Jangan emosi yang seng maso-maso akal. Ini soal keselamatan negeri, bukan kesenangan orang Werinama saja, tapi kesenangan seluruh masyarakat Seram Bagian Timur. Ada orang, satu dua orang bilang Abdullah Vanath tar laku-laku. La kamong lai orang Werinama sebagian orang gabung deng dong lai biking akang manjadi batul. Tadi Bapa MC bilang, di SBT kalu seng mengakui Abdullah Vanath, orang di seluruh Maluku ini mau dia. Orang di seluruh Maluku ini mau dia. Dia itu sapa, Abdullah Vanath? Orang Werinama. Ibu Ani itu sapa? Orang Werinama, sodara-sodara. Orang laeng mo dukung dong. La masa kamong seng mau dukung dong, bagimana? Bapa Ibu dong samua, beta seng perlu panjang lebar. Beta hanya bilang par kamong samua, mari sudah, lapas ego masing-masing, lapas emosi masing-masing. Marilah tanggal 27 nanti katong memenangkan Ina Ama. Werinama ini harus menang mutlak, supaya seng malu deng Bula, supaya seng malu deng Bula Barat. Masa di Werinama kala, seorang Abdullah Vanath kala di Werinama ini? Masa kamong mo kasi biar bagitu? Di Bula sana seng mungkin Abdullah Vanath kala. Seng mungkin Rohani Vanath kala. Karna berjuang deng KTP sa selisih dong 1.000. Apalagi su ada Gerindra, su ada Nasdem. Itu seng akang mungkin kala di Bula, sodara-sodara. Kalo ada yang klaim kemenangan di Bula, beta deng tamang-tamang Balifar. 2 tahun sebelum pilkada kamareng, katong ini yang berjuang bagi sembako, bagi tas, bagi kalender, tamba deng bagi parteng. Katong ini ni, katong dinakodai dengan dibiayai dari seorang ibu yang namanya Fahrina. Sampe hari ini beliau terus berkomunikasi dengan beta deng teman-teman Balifar. Pilihan katong di Ina Ama ini, beliau sama sekali tidak melarang. Malah beliau bilang, harus Ibu Ani yang menjadi Bupati Seram Bagian Timur. Karena naluri seorang ibu melebihi 10 orang laki-laki, saudara-saudara. Seorang ibu seng mungkin menzolimi anak-anaknya. Seorang ibu seng mungkin mengkhianati anak-anaknya. Jadi, bapak ibu dong, ada parampuang sabiji areng-areng orang Werinama. Dong biking isu, antua bukang orang SBT. Kamong orang Werinama mo gabung deng dong la biking antua bukang orang SBT. Waktu antua jadi ibu PKK, ketua PKK, Pa Abdullah Vanath jadi bupati, kamong bicara bagitu ka seng? La ini antua seng ada jabatan baru kamong mo bicara bagitu? Jang iko orang-orang yang pikiran-pikiran galap itu. Seng boleh. Mungkin itu dari beta, nanti ada beta pu ipar, bapa dong pu ana mantu, beta beserta teman-teman Balifar, beta pu sekretaris Balifar dolo itu, beta pu bapa mantu Husen Fot. Katong setiap hari badaki-badaki karja par pasangan yang lalu. Ada beta pung abang Bimbo hadir di sini, abang Epen, bapa Ato Kubal, katong itu samua Balifar. Saat ini katong samua su ada di sini. Kalo orang bilang katong ece-ece, nanti katong lia hari H. Karna katong tau Faham pu suara 2.700 di Bula itu akang sumber dari mana. Katong tau skali. Jadi mungkin itu dari beta, beta tantang orang Werinama. Kalo di pilkada ini kamong kala, kamong jang bicara kamong pung lebe lai par Abdullah Vanath ini. Abdullah Vanath tar jadi bupati, Abdullah Vanath tar jadi wakil bupati, antua bajalang di Bula, antua balanja jualan di Bula itu orang yang bajual itu bilang, "Bapa jang bali lai." Itu saling hormat orang Bula terhadap Abdullah Vanath. Dong bayar par antua lai. Dong tau memang antua seng ada kepeng, tapi dong seng pernah hina antua. La kamong orang Werinama mo hina antua seng ada uang, seng bisa bali roko, bali pulsa listrik sa seng bisa. He, Abdullah Vanath lampu mati samua orang mo pi bali pulsa. Abdullah Vanath bilang seng ada uang, samua orang mo pi hiba dong pung harta par dia. Itu orang Bula. Kamong orang Werinama jalang su seng tambus la su seng tau lai orang fitnah Abdullah Vanath di Bula sana itu. Mungkin itu dari beta, kurang dan lebih beta mohon maaf. Yang kurang datang dari beta, yang lebih milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Habar damai ya. Di rumah raja ini beta berdiri kedua kalinya. Dong su kenal beta ka apa e? Dong su kenal? Berarti seng perlu untuk beta memperkenalkan diri lai. Iya, beta ini ana mantu, ipar-ipar, pokoknya segala rupa sudah ini. Jadi sebelum beta masuk kepada materi, izin Pak Wakil Gubernur, dengan hormat Raja Negeri Werinama beserta seluruh saniri Negeri Werinama, soa-soa, lebih khusus pendukung dan simpatisan calon bupati dan wakil bupati dengan akronim Ina Ama, Ibu Hajah Rohani Vanath dan Maja Rumatiga. Beta gas. Sebelum beta gas, ada satu cerita bagini. Kalo mengukur tentang pertumbuhan ekonomi, ada yang bilang bahwa sayur busu, ikan melek, abang-abang, cukup saja melihat tentang ibu kota kabupaten itu, kalau cewek cantik banyak, itu berarti pertumbuhan ekonomi di satu daerah itu bagus. Alasannya kenapa? Karena make up Wardah itu mahal, batul kalo tarada? Skincare mahal. Sehingga beta bilang bahwa kalau mengukur tentang pertumbuhan ekonomi di satu daerah itu bagus, cukup lihat kepada cewek cantik saja. Kalau cewek cantik di satu daerah itu lalu lalang, itu berarti pertumbuhan ekonomi bagus. Tapi saat ini katong lia di Bula, itu laki-laki yang lalu lalang saja di Bula itu. Olehnya itu, beta mau sampaikan kepada masyarakat yang ada di Werinama, beta pung ipar-ipar, beta pung papa mantu, mama mantu, perjuangan 2010, jika itu sebagai tumbal, maka beta pung abang tadi, Dahlan Rumatiga, sebagai tumbal untuk Abdullah Vanath, Bapak Ibu. Jika perjuangan 2010 itu sebagai tumbal, maka Maja Rumatiga sebagai sekretaris tim pemenang Defesus pada 2010. Maka hari ini, beta antar beta pung abang laki-laki, di beta pung ipar-ipar, di beta pung mama mantu, di beta pung bapa mantu dong di Werinama ini, bahwa Dahlan Rumatiga, Maja Rumatiga, dan 2020 Ishak Rumatiga berdiri dengan orang Werinama. Sampai dapa bini orang Werinama. Bapak Ibu, sejahat-jahatnya katong orang Gorom. Sekali lagi, sejahat-jahatnya katong orang Gorom, tetapi inga orang pung budi baik par katong. Seng ada orang munafik di situ, katong inga orang pung budi baik par katorang. Lalu kalo Abdullah Vanath ini biking apa lai yang seng ada di Werinama ini? Tapi beta mau sampaikan kepada seluruh masyarakat di Kecamatan Werinama, bahwa jika beberapa orang punya keputusan politik ke kandidat lain, beta mau sampaikan bahwa katong akan tutup dari Manawoko, Desa Amar Sekaru, Bapak Ibu. Katong tutup kamong beberapa orang yang keluar dari garis kemenangan Ina Ama ini. Bapak Ibu, di Derak Siksik itu, selama pemekaran Kabupaten Seram Bagian Timur, belum ada satu kandidat yang kampanye di Derak Siksik. Kemarin beta tampilkan beta pu ipar Cen berdiri untuk kampanye Ina Ama di Derak Siksik, Bapak Ibu. Empat calon wakil dari Gorom, dari Dapil 3, yang pung dara dengan orang Amar Sekaru adalah Maja Rumah Tiga sabiji areng-areng saja. Seng ada yang lain punya dara dari Manawoko Amar Sekaru, cuma hanya Maja Rumah Tiga. 2020, lima desa di Gorom, yaitu Kelipingan, Rewan, Kilili, Mida, dan Ilur Tunas, Nina Rama pu suara itu 60 lebih. Tetapi saat ini, basis klaimnya Maja Rumah Tiga, Bapak Ibu. Kemarin di Manawoko, katong antar Maja Rumah Tiga di Manawoko, itu dia pung basudara samua manangis deng ontua. Kanapa? Karna dong bilang bahwa Maja seng ada keluarga, Maja seng ada massa di Gorom. Ternyata saat ini ada yang ketakutan. Beta mau sampaikan kepada masyarakat di Werinama bahwa marga yang terbesar di Kabupaten Seram Bagian Timur adalah marga Rumah Tiga. Mulai dari Siloan sampai di Teor, Bapak Ibu. Tanya kepada orang Gorom, tanya kepada orang Geser, tanya kepada orang Kesui dan orang Teor, pasti dong mengiyakan itu. Lalu saat ini dong carita di Werinama bahwa Maja seng ada keluarga di Gorom, marga Maja seng ada basis di Gorom. Manawoko, 13 kampung itu, Ina Ama pemenang telak di sana, Bapak Ibu. Sapa menang di Manawoko Amar Sekaru, itu menang di Kecamatan Pulau Gorom, Bapak Ibu. Dengan DPT 19.000 sekian. Sapa menang di Manawoko, itu menang di Kecamatan Pulau Gorom. Saat ini, Bapak Ibu, yang lain carita dong pung menang, dong pung wakil-wakil su dudu maeng ludo di sana. Su dudu maeng ludo. Maka seperti apa yang disampaikan oleh Rustam Madaul tadi, bahwa jika ada yang mengklaim kemenangan di Gorom, jika ada yang mengklaim kemenangan di Manawoko, 13 kampung itu, tanya par dong bahwa di dusun mana, di desa mana, dan di kecamatan mana. Dong bingung akan jelaskan. Tapi Ina Ama, dari Dapil 3, tiga kecamatan itu Ina Ama dipastikan menang telak, Bapak Ibu, yaitu Kecamatan Teor, Kecamatan Kesui Watubela, dan Kecamatan Pulau Panjang. Kecamatan Pulau Gorom, sapa menang Manawoko, maka dia pemenang Kecamatan Pulau Gorom. Maka dipastikan Ina Ama adalah pemenang Manawoko, Bapak Ibu. Lanjut ka beta stop jua? Karena memang beta dibatasi oleh waktu, sebenarnya beta pung materi kampanye terlalu banyak. Tetapi beta mau sampaikan kepada ipar-ipar, bapa mantu, mama mantu dong samua bahwa akang barang ini barang jadi. Beta su sampaikan di Gorom bahwa ini orang banya pung karja. Ini orang banya mandi ombak, tada panas, mandi ujang. Jangankan basudara yang lain, beta pung istri sandiri saja kalo seng coblos Ina Ama, beta seng bisa menjamin itu. Beta mau sampaikan bahwa mari sudah. Mari sudah bagabung deng Ina Ama ini. Ini barang jadi. Ipar-ipar, bapa mantu dong yang di yang lain, mari sudah. Masih ada waktu, mari sudah. Mari bagabung sudah. Sampai besok tanggal 27, seng bisa ipar kasi slamat kamong, seng bisa ana mantu kasi slamat kamong. Akhirul kalam, billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang luar biasa.